তুমি যে মানে ক'লা, মানে ধৰ, মানে তুমি শুদ্ধকে কৈছিলা নে, মানে ভুলকে কৈছিলা? মই কালি মদ খাই আহিছিলোঁ। To hello Mising régam, appun kumpasukun silopé ako anu video sopé. Nolu thumbnail aru title kídísém kala kinna sé kinnu ngai bope. Mising régama, aimapé mopénam agomko. Noluké simsíro tani enekuwa lenduné, Facebook aru Insta do reels bonaidungné, poisa légangai bulu video bonaidaksong, ba mumpé time pass pé bonaidaksong, ma sé ikai ma gémun supam nai bulu video bonaidaksong. Simsíro enekuwa anggatikné tani lenduné social media do, mane social work do, sékaiké jatiém aimapé lula video moné, ba sékaiké jatiém sanggepé méné méla agom luné. Édé luné kídídém ngo sém mobile lupé médangné. Mílo dé agom kídídém luluk mapé video kídí momílo nolukko ontumané. Ba dé agom kídídém luluk gé nolu video moyémílo, odo noluk asin kídídé ontudupai. Sékaiké jatiém aimapé lula, jati dé émnamílo nolu kinpé lagidangma. Sékaiké bakako aimapé lula ba sékaiké from pa ko aimapé lula dém lula videoko mopénam karon kamada nolu. Video mola luné kídídé tu luné, édémpé video momapé ji luné dikoi duso, lulamang baru. Tu odok pasot sé supak ngolukké, ngoluk jati sém, ngoluk Mising jati sém aimapé lula, aimapé word bebohara, bím supak kotin punishmentém bidung ngolukké Mising tanié, button tani mibum kídísé. Tu édé tanidé okolokkan émkolo gímílo, bím kapin légang punishmentém biton, odok appun pé bikoi dém nu kinyé, bím napang dok nolu taksulang, bím sinampé tanne dung. Punishment lanam tanidé okolokkan émkolo gímílo Mising régama, Dhakuakhana, Sonari Chapori, Bhati Kekuri Gaon nam dolu dokkai, ngoluk jati sém aimapé lugalok, aimapé bebohar kolok bím supak sémpé punishment lapénampé idung. Ba ngoluk jati odé mamma, oino jatiém sin bebohar to supak kapiné, ngoluk Misingpé ludung ngoluk aké poribes gosém ngoluk lusiyé, ba amik jati dé ngotu supak Misingém taiyené. Odok karone ngo ésé video sém motu, supak sé bí punishment lanam sém kapolaji, kapé bí ngoluk jati sém bí opomanton ba kapin agom ton, édém ngolu kapak líkpolaji, nolu sin kapak líkpo toka video sém pura puripé. তুমি যে মানে ক'লা, মানে ধৰ, মানে তুমি শুদ্ধকে কৈছিলা নে, মানে ভুলকে কৈছিলা? মই কালি মদ খাই আহিছিলোঁ। ৰাতি বিচনাত শুওঁতে মই এই কথা ক'লোঁ। কি বুলি অপমানসূচক মন্তব্য কৰিছিলা? অ, এটা জাতিক লৈ ন? হয়, জাতিক লৈ পেলাই, যিকেইটা ল'ৰাই মোক মাৰিছিলে, মানে সেইটো কথা কৈছিলোঁ। আচলতে কাহিনীটো কি হৈছিলে? কাহিনীটো মানে মই ঘৰৰ পৰা দিল্লীৰ পৰা আহিছিলোঁ। তাৰ বাৰত মোৰ কাজিয়া হৈছিলে। মই বিজেপি জিন্দাবাদ বুলি কৈছিলোঁ। তাৰপিছত মোক মাৰিলে, সেইটো কাৰণে মোৰ খং উঠি আছিলে। কোনে মাৰিলে? কোনে মাৰিলে? সেইটো নাজানো। নাজানা? না, মন্তব্যটো কি বুলি আগবঢ়াইছিলে তুমি? এই, আঁঠু কাঢ়ি থাকা, কৰে। নবহে। মানে কি বুলি মন্তব্যটো আগবঢ়াইছিলে? মই কৈ দিলোঁ, তাৰপিছত এনেকে না, কি বুলি? এনেকে মাৰিলে বুলি। কেনেকে মাৰিলে? এনেকে কৈছে, আমি শুনিবলৈ পাইছো এটা জাতিক লৈ। হয়, সেইটো ভুল। মিচিং জাতিক লৈ তুমি বহুত মানে বিৰূপ মন্তব্য কৰিছা। সেইটো মোৰ ভুল হ'ল। না, কি বুলি কৈছিলে সেইটো কোৱা আকৌ। সেইটো মোৰ ভুল হ'ল, মই নিচাত। মানে কি বুলি মন্তব্য আগবঢ়াইছিলে? যে মিচিং মানুহখনে এনেকুৱা, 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 এনেকুৱা বুলি। না, কি? কেনেকুৱা? কেনেকুৱা? স্পষ্টকে কওক। এনেকে মাৰিলে বুলি, এনেকে। না, বেয়া কথাটো ক। সম্পূৰ্ণকে তই যেনেকে কৈছিল, তেনেকে কওক এতিয়া। এই চিধা চিধা কৰ। না, মই মনত নাই। মনত নাই? মনত পেলাই দিম নেকি? তাৰপিছত শুই থাকিলোঁ 2টা বজাত ৰাতি। শুনিবি নেকি? আপুনি সঁচা কথা কোৱা নাই, সঁচা কথা কওক। ৰাতি 2টা বজাত তাৰপিছত শুই গ'লোঁ। Amiké bakako aimapé luluk la video monam dém nolu mépaktoka. Aropé nolu video molídangmílo, agé agéké ainé topicko lalensugel motoka.